Láak'tsile'ex, ba'ax ka beetike'ex? Tene' bejla'e' táan in chakik janal. Ilawile'ex, beora ken in we'este'ex ba'ax kin chakik. Ile'ex, jach ya'ab u bin u tajal, yaan u p'aakil, u bak'el k'éek'en. Ba'axe' ma' sáam in ts'a'i'. U jeel ba'ax xan ken in ts'ae', leti' le je'ela', le je'elo'oba' nika'aj in suuse' utia'al in ts'áaiki'. Nika'ajen túun in suus le je'ela', tene' uts tin wiche' mina'an u sóol le ken in ts'a' ich le ki' jaanlo'. Kux te'ex, uts ta wiche'ex yéetel u sóol wa ma', wa mina'an u sóol? Tene' ma' uts tin wichi'. Yo'olale' yaan in láaj suusik. Le ken ts'o'ok in láaj suusike', yaan in p'ayik mejentak. Mejentak ken in p'aye', ts'o'okol in p'ayike', yaan in ts'áaik ichil le ki' jaanlo'. Láak', ken a wile'exe' ts'o'ok in láalik jump'íit ja' tumen ts'o'ok u k'as tajal, beorae' niken in láal ta'abi'. Bey túuno' ts'o'ok in suusik, u sóol le je'ela' ma' k pulik, in na'tsile' ku ch'a'ik utia'al u pak'alo'ob. Bey túuno' ts'o'ok in láaj suusik, niken in p'aye'. Yaan in p'ayik mejentak. Mix jach mejentaki', mix jach nuuktak xani'. Chéen p'el utia'al u jaantbil ma'alob. Le ken ts'o'oke' yaan in pa'atik u look le jaanlo', ken ts'o'ok u look ma'alobe' tumen le je'ela' séeb u, bix u ya'ala'al, séeb u tajal. Ma' k séen pa'atik, ma' k séen ts'áak séen look yéetel le jaanlo', men wa ma'e' le je'ela' yaan u ts'u'ukul. Yo'olale' yaan k pa'atik u tajal ma'alob le jaanlo'. Le ken ts'o'ok u tajal ma'alobe' k ts'áaik túun ichi'. Bey túuno' le ken tajke' kin na'aksik te'ex u yoochel le ki' jaanla'. Leti'e' kon jaantej bejla'o'. Kanáantaba'ex, wa jats'utschaj ta wilile'ex le chan cha'ana', t'i'it'bese'ex, ts'áaex jats'uts ta wilile'ex, ts'áaex jump'éel tsikbal jats'uts te' yáanlo'. Kanáantaba'ex, ka k yakba'ex tak tu jeel cha'an.